بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، ای اُٹ اسلم شاکر، نم ہننگ ٹی ارے گدانے براہوئی ءِ۔ ناظرین، اینو ننا گدان اٹی نن تو مہمان ءُ، ننا بھاز متکونو اور بھاز ہنینو شاعر، ہنینو سنگت، ہرافک کہ نن بھلو وخت اس اسہ جاگہ تا مسونن، اسہ جاگہ شاعری کرینن، شوق تخانن، اور دا نیام اٹی بھلو وخت اس اسٹ ایلو تو ملتنن۔ اتفاقاً داسہ اسٹ ایلو ءِ خلسا کینہ، اینو کہ ارے دا سنگت آتے نن تکلیف تسونن، تینا گدان اٹی خواہفینن۔ اوفتے داڑے خواہفنگ نا مقصد دادے کہ دا سنگت آتے نم تو ملفوئی ءِ۔ کل آن مستی تعارف کروٹ، اول اٹی تولوک ءِ ننا محترم استاد غلام حسین عابد صاحب، ہرا کہ براہوئی نا اسہ عظیم ءُ شاعر اسے، اوتون اوار تولوک ءِ ڈاکٹر سعید احمد تبسم، ہومیو نا اسہ ڈاکٹر اس بھی ارے اور براہوئی نا، براہوئی ادب تو اونا تعلق ءِ اور براہوئی نا اسہ عظیم ءُ شاعر اس، اوتو ساتھ ساتھ اسہ رائٹر اس ہرا کہ لکھرہ، او مطلب براہوئی نا زیہا نظم، نثر، شعر و شاعری، مختلف گڑاتا زیہا کہ ارے کاریم کننگ اٹی ءِ۔ اوتون اوار تولوک ءِ محترم جناب عظمت ندیم صاحب، ہرا کہ کنا چنکی نا سنگت ءِ، ای چنکی آن اوار مسنن۔ اور مالو ہم ننا چینل ٹی ڈاکٹر صاحب اور عظمت صاحب اور عابد صاحب کہ ارے بسنن، ننے ٹائم تسنو، تینا قیمتی آ وخت آن وخت کشانو اور تینا کہ ارے قیمتی آ خیال آتے نن تو نم تو پارینو اور ظاہر کرینو۔ اینو ولدا نن اوفتے ٹائم تسنن، اوفتیان ٹائم بلکہ ہلکنن۔ داسہ کل آن مستی عابد صاحب، کنا خیال پائے نن سعید صاحب آ اول شعر اس بنن۔ جی ہو، ڈاکٹر صاحب۔ نن گڑا خواست کرون ڈاکٹر سعید احمد آ کہ او اسہ ننے جوانو غزل اس بنفے۔ منتوار ڈاکٹر اسلم شاکر صاحب، کنے خوشی ءِ اینو نم تو سنگت آتو بھلو وخت سے آن پد واپس اوارن۔ اسہ خیال اس ئس کنا، منہ پنوکو لفظ و نما سنگت آتا مون ٹی پیش کیوہ تہ، تو پانہ، عشق ٹی درد اس خنان ولدا ہنان۔ واہ، عشق ٹی؟ عشق ٹی درد اس خنان ولدا ہنان۔ واہ۔ دا کسر پر اس پتان ولدا ہنان۔ ولدا ہنان، بھاز۔ نا بکار اس دوستی ءِ ہم تیان۔ نا بکار اس دوستی ءِ ہم تیان، نن ہشانک استخوان ولدا ہنان۔ واہ واہ، بھاز جوان، بھاز جوان۔ عرض کرینن، ہر سفر ٹی مشکل آ حالت ارے، ہر سفر ٹی مشکل آ حالت ارے، خن تیٹی اونا ہران ولدا ہنان۔ واہ واہ، مکرر، دوبارہ پس۔ ہر سفر ٹی مشکل آ حالت ارے، خن تیٹی اونا ہران ولدا ہنان۔ بھاز جوان۔ دا کسر، دا کسر پر اس پتان ولدا ہنان۔ واہ واہ۔ کس اسہ لفظ اس انینی اٹ کرے، کس اسہ لفظ اس انینی اٹ کرے، دو تیا است ءِ تخان ولدا ہنان۔ واہ واہ واہ، مکرر، دا کسر مکرر۔ پر اس پتان ولدا ہنان۔ عرض ءِ کس اسہ لفظ اس انینی اٹ کرے، کس اسہ لفظ اس۔ اسہ لفظ اس انینی اٹ کرے، دو تیا است ءِ تخان ولدا ہنان۔ ولدا ہنان، ولدا ہنان۔ دا کسر پر اس پتان ولدا ہنان۔ نا اسہ قول و وفا غا دلربا۔ واہ۔ عظمت صاحب، نا اسہ قول و وفا غا دلربا، نے کرینک ساہ و جان ولدا ہنان۔ واہ، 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 واہ۔ مرغن انگا دا جتائی نا سفر، عابد صاحب۔ واہ واہ۔ مرغن انگا دا جتائی نا سفر، دو تینا شاغان لخان ولدا ہنان۔ واہ بھائی واہ، مکرر۔ مرغن انگا دا جتائی نا سفر، واہ۔ دو تینا شاغان لخان ولدا ہنان۔ ولدا ہنان۔ دا کسر پر اس پتان ولدا ہنان۔ بھاز، بھاز۔ مقطع عرض کرینن ڈاکٹر اسلم شاکر صاحب۔ ارشاد۔ منزل اٹ تنیا تبسم زند انا۔ واہ۔ منزل اٹ تنیا تبسم زند انا۔ زند انا۔ نن خڑینک آ تو مخان ولدا ہنان۔ بھاز۔ دا کسر پر اس پتان ولدا ہنان۔ بھاز۔ عشق ٹی درد اس خنان ولدا ہنان۔ واہ، واہ۔ بھاز بھاز نما منت وار۔ بھاز بھاز مہربانی۔ ناظرین، دا اسکہ محترم جناب ڈاکٹر سعید احمد تبسم صاحب، ہرا کہ مرغن آ کسر ٹی تنیا ہننگ تون دوتے لخا شاغا ولدا ہنا۔ تو ناظرین، کنا خیال پائک کہ نن ڈاکٹر صاحب آ دوبارہ